B'utz ajk'in, pak'ab'ox, ixiktakox, winikox, maxtakox, ajkanwa'rox, ajkanseyajox, xe' war iwiro'n tama e k'ech me'ynib' ira. Nik'ab'a ja'x Rosalina Álvarez López, ajkanseyajen tama e Morwa'r Ojroner Ch'orti'. Kone'r k'ani kachektes takarox uk'ab'ob' e chinamob' yi e morwa'rob' tama kawojroner ch'orti'. Kaka'y. Chinamob' ch'orti'. Municipios de la región. Chinam Murak. Chinam Murak. Tama e nakpat ojroner kawa're municipio de Jocotán. Chinam Is. Chinam Is. Tama e nakpat ojroner kawa're municipio de Camotán. Chinam Tz'anir. Chinam Tz'anir. Tama e nakpat ojroner kawa're municipio de San Juan Ermita. Chinam B'akar. Chinam B'akar. Tama e nakpat ojroner kawa're municipio de Olopa. Era a'xin kawira uk'ab'ob' e morwa'rob' twa' e chinam Murak, kochwa' a'rob'na tama kawojroner ch'orti'. Morwa'r Ok'em. Morwa'r Ok'em. Tama e nakpat ojroner kawa're aldea Oquén. Morwa'r Nichir. Morwa'r Nichir. Tama e nakpat ojroner kawa're aldea Las Flores. Morwa'r War e Ruch. Morwa'r War e Ruch. Tama e nakpat ojroner kawa're aldea Guareruche. Morwa'r Saksakrum. Morwa'r Saksakrum. Tama e nakpat ojroner kawa're aldea Tierra Blanca. Morwa'r Nawer. Morwa'r Nawer. Tama e nakpat ojroner kawa're aldea Matasano. Morwa'r Pakar. Morwa'r Pakar. Tama e nakpat ojroner kawa're aldea Pacrén. Morwa'r Tunuko Ejmar. Morwa'r Tunuko Ejmar. Tama e nakpat ojroner kawa're aldea Tunucó Abajo. Morwa'r Tunuko Tichan. Morwa'r Tunuko Tichan. Tama e nakpat ojroner kawa're Tunucó Arriba. Morwa'r Tanxaj. Morwa'r Tanxaj. Tama e nakpat ojroner kawa're aldea Tanshá. Morwa'r Tajun o Junte'. Tama e nakpat ojroner kawa're aldea Amatillo. Morwa'rob' Is. Tama e nakpat ojroner kawa're aldeas de Camotán. Morwa'r Latk'in. Morwa'r Latk'in. Tama e nakpat ojroner kawa're aldea Lantiquín. Morwa'r Kaparja'. Morwa'r Kaparja'. Tama e nakpat ojroner kawa're aldea Caparjá. Ch'ajb'e'yx xe' turanox sajmi takaron, inkojko xe' kanox me'yra tama uk'ab'a e chinamob' yi e morwa'rob' xe' ajk'unpa sajmi. Jay k'ani inata me'yra tikawojroner ch'orti', uyub'i ipojro'n tama e TikTok ALMG_ch'orti' o b'an ub'an tama e Facebook Morwa'r Ojroner Ch'orti'. Ch'ajb'e'yx, chiken to.